ilo naan eo an kab ilo an kōnono ñan ri-karejar ro ej kāālōt er. Amen. Ñe eṃōj aṃ lo Jon, bok in Jon, Jon 1 jebta im 35 ñan 42, jouj im kōnono ilo mic kaṇe bwe en alikkar. Juon, ruo, jilu. Raan eo juon, Jon ear bar pād ippān ruo iaan ro ri-kaḷoran. Ke ear lo an Jisōs kijoon er ear ba, ri-kaḷoran ro ruo raar roñ an ba men in im ḷoor Jisōs. Jisōs ear oktaklik im lo aer ḷoore im ear kajjitōk, ta eo koṃro ej pukote? Rabbi, kwōj jokwe ia? Oktan naan in Rabbi, rūkaki. Raar uwaake, itok bwe koṃwin loe. Innām raar ilọk ippānḷọk im lo ijo ej jokwe ie. Tōre eo enañin 4 awa ilo ālikin raelep. Juon iaan rein ruo raar roñ an Jon kōnono im ilọk ippān Jisōs kar Andrew, jatin Simon Peter. Iien eo wōt, Andrew ear pukot Simon jein im ba ñan e, kōm ar lo Messaia eo, meḷeḷein naan in, ri Kraist. Innām ear āñinḷọk Simon ñan Jisōs. Jisōs ear reilọk ñan e im ba, kwe Simon nejin Jon, ña ij likūt etaṃ Cephas, āinwōt ba Peter, meḷeḷein ejṃaan. Amen. Kōḷḷā bōd eo jab pukot. Where is my other glass? Ekwe. Yeah. Give me the another one bwe men in meja elukkuun, āinwōt elukkuun tab. Amen. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj bar juon alen ilo ālikin raelep in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn jouj eo aṃ im iọkwe eo aṃ ejjab likjab. Kaṃṃoolol eok kōn aṃ naaj kobatok ñan am roñjake ainikiōṃ ilo naan in aṃ. Kwōn kōjeraaṃṃan im letok ñan e mālōtlōt ilo iien in. Eḷaptata ij kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōjeraaṃṃan rein rej roñjake im rein tulikin. Eḷaptata rein rej roñjake ilo online im platform ko jabdewōt ilo ālikin raelep in rainin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ilo eoon ṇe koṃ ar kōnono jān bok in Jon, Jon 1 jebta, 35 ñan 42. Ej kōnono āinwōt in, raan eo juon, Jon ear bar pād ijo ippān ruo iaan ro ri-kaḷoran. Ke ear lo an Jisōs kijoon er ear ba, Lamb eo an Anij eṇ. Amen. Koṃ jijet. Ri-kaḷoran ro ruo raar roñ an ba men in im ḷoorḷọk Jisōs. Jisōs ear oktaklik im lo aer ḷoore im ear kajjitōk, ta eo koṃro ej pukote? Raar uwaak, Rabbi, kwōj jokwe ia? Oktan naan in Rabbi, rūkaki. Ear uwaak, itok bwe koṃwin loe. Innām raar ilọk ippānḷọk im lo ijo ear jokwe ie. Im raar pād ippān aolepen raan eo. Tōre eo enañin 4 awa ilo ālikin raelep. Juon iaan rein ruo raar roñ an Jon kōnono im ilọk ippān Jisōs kar Andrew, jatin Simon Peter. Iien eo wōt Andrew ear pukot Simon jein im ba ñan e, kōm ar lo Messaia eo, meḷeḷein naan in, ri Kraist. Innām ear āñinḷọk Simon ñan Jisōs. Jisōs ear reilọk ñan ippān im ba, kwe Simon nejin Jon, naaj likūt etaṃ Cephas, āinwōt ba Peter, meḷeḷein ejṃaan. Ear ba ñan er, koṃwin ilọk ñan aolepen laḷ, ak ilo bok in Mark 16:15, im ear ba koṃwin ilọk ñan aolepen laḷ im kwaḷọk gospel ñan armej otemjej. Rainin ikōṇaan kōnono ñan kōj kōn juon title message ej ba, Wini an Armej ñan Lọmọọr. Ak wini, win the soul to the kingdom of God. Amen. Andrew ear juon iaan ri-kaḷoran ro, ri-kaḷoran Kraist, meñe ear jab ḷap kōnono kake ilo jerbal in itoitak ko kōn jerbal in eo an Kraist. Amen. Jej katak jān mour eo an Andrew, kwōn pojak. Ak kwōpojak ke in katak jān mour in an Andrew, kwōn ba amen. Andrew meḷeḷein ej kaperan ak kaketak. Hallelujah. Jete ekōṇaan Andrew ilo jibboñōn rainin? Hallelujah. Kwōmaroñ juon Andrew, meñe etaṃ emaroñ etan kōrā, kwōmaroñ juon ri-kaketak kab juon ri-peran. Hallelujah. Ear juon iaan rikaḷoran ro, rikaḷoran Jisōs Kraist. Hallelujah. Im ear barāinwōt jatin Simon Peter. Edik Andrew jān Simon, keememej. Andrew ear eo ṃoktata rikaḷoran John Baptist, im ear ioon Jisōs im kōṇaan ḷoore. Hallelujah. Ear juon eṃṃaan eo ekanooj in, ear kōṇaan, ekajoor ilo kōṃṃan bwe armej ren kile, ej ba, ear juon eṃṃaan eo ekajoor ilo kōṃṃan bwe armej ren kile bōd ko aer im jujen wōt oktak. Mour an Andrew ekar juon mour in waanjoñak. Āinwōt Andrew, āinwōt aō ba ilo, āt eo etan ej kaperan kab kōketak. Amen. Andrew ear eo ear kareel Peter bwe en erom juon rikaḷoran Kraist Jisōs. Amen. Meḷeḷein, ekar ilọk im pukot ḷeo jein. Ḷeo jatin, ḷeo jein Peter. Ekar juon āinwōt witnesser ilo ālikin raelepen rainin. Im jej katak kōn mour in an Andrew. Hallelujah. Iiō kōn Wōnṃaanḷọk wōt. Ekar eo ṃoktata ear jino ukeḷọk im kwaḷọk, ukeḷọk im erom rikaḷoran eo ṃoktata. Amen. Meñe jeje ko edik aer kōmmeḷeḷe kōn e, ak juon eo ear niknik in bōktok naan eo. Juon rikaḷoran eo ear ḷap tokjān ilo an kareel elōñ ro jet ñan Jisōs. Wow. Jete ekōṇaan kareel elōñ ro jet ñan Jisōs? Im ba amen. Ear eo ear bōktok ak ba kajjien ḷadik eo me ear bōktok pilawā ko im ek ko ñan Jisōs. Kar Andrew. Hallelujah. Kar eo ekar kwaḷọk ḷadik in ñan Jisōs. Eo ekar loe. Men in jenaaj katak kake. Andrew, bar juon iaan ro rikaḷoran Jisōs, ej jatin Simon Peter. Ear ba juon ḷadik epād ijin. Ej waḷọk ilo John 6 jebta 8 ñan 9. Juon ḷadik epād ijin, ewōr ḷalem ḷoob in bread kōṃṃan jān barley ippān, kab ruo ek, ak ta tokjān ñan armej rein rellōñ? Hallelujah. Ak Matu, Mak, im Luk, raar jab lukkuun ḷōmṇak ewōr tokjān ta eo Andrew ear kōṃṃane. Hallelujah. John wōt ear kile an aorōk men in Andrew ear kōṃṃane, im ear je ilo bok in John. Kar kajjitōkin Jisōs kōn an kar Jisōs ba enaaj, jọḷọk bōd. Kōn bok in John, kein karuo, ej ba, kein karuo bwe bar men eo ear waḷọk ilo an kar Andrew im ro rikaḷoran, ñan rikaḷoran ro āinwōt Peter, Jemes im John kar kajjitōkin Jisōs kōn an kar Jisōs ba enaaj rupe tempel eo. Ilo bok in Mak 13, 1 kab 4. Ilo bar juon wāween Andrew ear jerbal āinwōt juon bridge, āinwōt, ejjab bridge, ak āinwōt juon, āinwōt bridge, ke? Bridge kaṇ me ilo highway kaṇ. Eññā ikōtaan ri-Ju ro im ri-aelōñ ko, rikaḷoran Jisōs. Amen. Ilo bok in John 12, im 23 ñan 24. Ekkar ñan John, ālikin an kar Jisōs deḷọñ ilo Jerusalem ṃokta jān kwōjkwōj in kijoone eo. Amen. Jet ri-Greek ro raar tōmak ilo Anij raar jibadektok, raar jibadektok ippān Pilip im kajjitōk aer lo Jisōs. Im Pilip ear bōktok er ñan ippān Andrew, ejja bar Andrew in wōt. Bar juon alen ear Andrew eo ear bōktok er ñan ippān Irooj. Ear kōnono kajin Aramaic im kajin Greek. Āliktata āinwōt ro rikaḷoran ro jet, Andrew ear ilọk jān Jisōs ālikin aer kar liaakḷọk Jisōs ñan mej. Ijo wōt ke, Andrew ear pād ippān ro rikaḷoran jet ilo kar po eo ilōñ ālikin an Jisōs kar wanlōñḷọk ñan lañ. Ilo bok in Jerbal 1 jebta kab 12 ñan 13. Ej ba, āinwōt bar rikaḷoran ro jet, Andrew ekar kaṃool jerbal in kwaḷọk eo an Anij. Meñe ear jab kanooj in popular, ak ḷap kōnono kake āinwōt ro jet. Jej kōnono wōt kōn mour an Andrew. Andrew ear juon eo eitok laḷtok an jerbal. Ear ḷap an ḷōmṇak kake jerbal ñan Anij jān bōk kuṇaer ak nebar jān armej. Hallelujah. Āinwōt an Luk kōmeḷeḷeiki im Peter, Jemes im Jon, ro rej āinwōt juon im ḷōñtan eklejia, Andrew, jej kōnono wōt kōn Andrew, ear jab kanooj in kile meñe e eo ear jino erom ri kaḷoran eo ṃoktata. Hallelujah. Ear wōr jet iien ri kaḷoran rein rekōn akwāāl kōn wōn eo enaaj ḷaptata iaer. Ak Andrew ear jab bōk kuṇaan im bōk im iakwāālel kein. Andrew ekōn jab pukot, e kōttōpar ijoko ilōñ bwe en āinwōt ri kaḷoran rein jilu im rej alikkar āinwōt Peter im Jon. Ear jab pād ilo mour in politics ko an eklejia. Ear juon eo eitok laḷtok an jerbal im ejab kanooj in ekkeroro. Hallelujah. Kwaḷọk kōn gospel eo an Irooj Jisōs, ear jab juon men armej raar ṃōṇōṇō kake. Ak Andrew ear oktak jān ro jet. Ilo bok in Epesōs 6:6 ej ba, koṃwin kōṃṃan men in jab ilo iien ko wōt rej lale koṃ bwe ren nōbar koṃ. Ak kōn aolepen būruemi koṃwin kōṃṃan men ko Anij ekōṇaan. Āinwōt ri kaṃakoko an Kraist. Ilo Kolosse 3:23 ej wōnṃaanḷọk wōt ijin, ej ba, ri kaṃakoko ro, koṃwin pokake irooj ro ami ilo men otemjej. Im jab ilo iien wōt ñe rej pād iuṃwin, turumi bwe ren nōbar koṃ. Ak koṃwin kōṃṃane men in ilo bōro eṃool kōn ami kautiej Irooj. Ilo an Baibōḷ jab lukkuun kwaḷọk kōn ta ko Andrew ekōn kōṃṃani ilo jerbal in kwaḷọk eo an, ri jeje bwebwenato ro ilo scholar, āinwōt rej ba scholar ro, rej tōmak bwe Andrew ear bōkḷọk gospel eo ñan elōñ laḷ ko. Hallelujah. Elōñ rej tōmak bwe e eo ear bōkḷọk gospel eo ñan kajutak, im kajutak ilo eklejia ilo Basseterre. Ear rūtto ro ilo ijin, ak ilo Scotland. Juon jikin, jete ejeḷā ia in Scotland? Rej tōmak bwe Andrew ekar bōkḷọk gospel eo ñan ijin. Im rej tōmak bwe e eo ear jino kwaḷọk ñan rūtto ro ijin. Rej bar tōmak bwe e ear ri kaḷoran eo ṃoktata raar kade ñan mej. Āinwōt ḷeo jein Simon Peter ear watōke e bwe eḷap tokjān bwe en mej āinwōt an kar Jisōs mej. Hallelujah. Lukkuun ṃool eo ear kwaḷọk wōt, ṃae iien eo kōto eo ediktata ilo bọtin, ekar kwaḷọk ñan ke emej. Eṃōttan wōt jidik ejako. Ak ejako. Wini an armej, ikōṇaan ba ñan kōj aolep armej ro ilo jibboñōn rainin im ro ilo online, ej men eo an Anij. Hallelujah. Āinwōt ḷein ḷeo jein Simon Peter, Andrew ear ṃoktata juon iaan ri eọñōd ilo loṃaḷo in Galilee. Ak tokālik raar erom jet ri eọñōd armej. Kwōj iọkwe ke ro rej jañin bōk lọmọọr? Ej āinwōt kajjitōk ilo jibboñōn rainin. Amen. Ewōr ke men eṇ kwōj kōṃṃane ñan aṃ bōk er ñan lọmọọr? Andrew ear juon eo ear jeḷā wini armej ñan lọmọọr. Bar ba amen. Hallelujah. Leto letak gospel eo, Andrew. Meñe epen im jab pidodo ak ear jab kāliktak. Kwōj ḷōmṇak ke kōn ro ipeḷaak im rej jañin itok ñan Jisōs? Jej ḷōmṇak ke kōn ro ipeḷaak im rej jañin lo lọmọọr? Ewōr juon evangelist ekar kwaḷọk naan in, im ilo bwebwenato eo an, ke ikar lale bwebwenato in mour eo an, ekar itok jet emān, emaroñ emān rūkaki ñan ippān im kajjitōkini e, why you have many, many people to your church? Etke elōñ armej rej itok ñan ippān ilo eklejia eo an? Ekar ba, koṃeañ itok ñan hotel eṇ aō ilju im inaaj uwaake koṃ. Rūkaki rein rekar, raan eo juon rekar ilọk ñan hotel eo an. Hotel eo an ej pād ilo, ruuṃ an ej pād ilo lōñtata. Im ekar tok rūkaki ro im pād ippān im ekar ba, koṃeañ reiwōj ñan view ṇe. Ta ṇe koṃij loe? Im rūkaki ro rekar reito reitak, reito reitak, reito reitak im ba, we see economic, good economic. We see many building. We see a lot of things good ilo laḷ in ad. Ekar jañ. Evangelist in ekar jañ. Im rūkaki ro rekar oktakḷọk im ba, why you cry? Ekar ba, kwōjeḷā, eoktak ami loe jān aō loe. Amen. Ña ij lo million people ij jañ bwe rej jañin tōpar, reban tōpar aelōñ eo. Jerbal in evangelist, jerbal in kwaḷọk kōn gospel eo, ij lo elōñ armej reban tōpar aelōñ eo. Eoktak an ḷōṃarein emān loe jān an rūkaki eo, evangelist eo loe. Ilo jibboñōn rainin, āinwōt bwebwenato in jekar riiti kōn bwebwenato in Andrew, eoktak an rijerbal rein lo jān an lo bar jet men. Ikōṇaan bwe koṃwin jar bwe Irooj en kōpeḷḷọk mejemi. Amen. In the name of Jesus. Jen lo āinwōt an Jisōs lo kōj. Jen lo āinwōt an Jisōs lo. Kwōmaroñ etetal ipeḷaakin āniin im kwōmaroñ lo juon armej ej etal turūṃ. Ta kwōnaaj kalimjeke kake? Wāween aṃ loe o wāween an Jisōs loe? Wāween aṃ loe, āinwōt jet ri-Kristian, kwōnaaj judge. Wāween an Jisōs loe? Eoktak. Ej iọkwe. Amen. Hallelujah. Jen jab pād wōt. Elōñ rekar ba, jekwōj eṃṃakūt im pukot an ro rejakoḷọk. Jekwōj tōpar ro nukūd. Jekwōj tōpar jein im jein. Hallelujah. Im Andrew ear ejaake juon āinwōt bridge ikōtaan Messiah eo im ḷeo jein. Ear tōl Peter ñan Jisōs. Amen. Enaaj kar pād ia Peter? Eḷaññe Andrew ear jab kōṃṃan ijo kuṇaan ñan Peter bwe en maroñ in kar itok ñan Jisōs? Enaaj kar pād ia? Hallelujah. Ewōr ke juon jeiṃ ak jatūṃ eo ej jañin itok ñan lọmọọr im an ejakoḷọk? Enaaj ke eṃṃan aṃ lo an ilọk ñan hell bwe en jako ilo kijeek eo ejāmin kun? Ij tōmak bwe kōṇaan, kwōjab kōṇaan lo an kaiokḷọk jikin indeeo ak mej indeeo. Amen. Iien otemjej, ewōr kōnono kake Peter ilo Kalliṃur Ekāāl. Amen. Ej kōnke Andrew ear kōṃṃane juon jerbal eṃṃan ñan ḷein jein ilo an kar bōktok e ñan Jisōs. Amen. Ejjeḷọk men eṇ ekaṃōṇōṇōḷọk ippān Andrew jān an kar maroñ in bōktok armej ñan Irooj, bwe ren iioon Rilọmọọr eo. Amen. Meñe ear lōñ men in kapañpañ ko ear iooni. Jab meḷọkḷọk. Ak iooni, ekar lōñ men ko ekar iooni. Jab ṃōṇōṇō ko ear iooni im eñtaan ko. Ak ear jab ebbeer kōn jerbal in wiini tok an armej ñan lọmọọr. Amen. Jete ej kaṃṃoolol bwe elōñ ar ukeḷọk Jabōt eo ḷọk? Amen. Hallelujah. Kwōjeḷā ṃōḷak eoon in ilo Baibōḷ eo alikkar ke? Ilo bok in Luk 15 jebta. Hallelujah. Leen ko leen juon ruwānōk ej juon wōjke in mour. Ḷōmṇak kōn naan in. Men eo kwōj kōṃṃane im share im kwōj wiini armej ñan lọmọọr, ej juon āinwōt wōjke in mour. Eo ej wiini an juon ej juon ri mālōtlōt. Hallelujah. Ñe kwōj wiini juon soul, kwōj juon ri mālōtlōt. Hallelujah. Amen. Ilo bok in Jabōn Kōnnaan 11 jebta, 30, ej ba, wiini an armej ej jerbal eo in. Unin kōttōpar eo in ñan wiini an armej im jiroñ er ekōjkan ilọk ñan lañ. Ro ri mālōtlōt renaaj romaak āinwōt an mejatoto kanooj in meram. Im ro raar katakin elōñ armej bwe ren kōṃṃani men ko rejiṃwe, renaaj romaak indeeo āinwōt iju ko ilañ. Hallelujah. Bok in Daniel 12 jebta 3. Jabdewōt eo enaaj eromaak ñan Jisōs, aikuj bwe en juon eo ej wini an armej ñan Jisōs. Hallelujah. Koṃwin keememej men in, eo ej kōjepḷaaktok juon ri-jerọwiwi jān iaḷ eo an ebōd, enaaj lọmọọren an eo ejerọwiwi jān mej. Im men in enaaj jeorḷọk bar elōñ jerọwiwi. Hallelujah. Eṃōj, eḷap an eṃṃan bwebwenato kab katakin. Jete ej ṃōṇōṇō ba amen. Hallelujah. Jemes 5:20. Ej ba, eḷaññe jej jab jiroñ armej ro kōn eṃṃan eo an Anij, wōn enaaj? Hallelujah. Jisōs ej ba ñan erro, koṃro en itok ippatok im koṃro naaj ekkatak kilen eọñōd armej. Amen. Ej wāween eo kwōj aikuj bwe kwōn juon ri-eọñōd armej, kwōj aikuj ṃoktata itok ñan Jisōs. Matu 4:19. Eḷaññe jej lukkuun ḷoor Jisōs, jenaaj ri-wini an armej. Kwōn ba amen. Āinwōt an kar Jisōs ba ñan ro ri-kaḷoran, koṃwin ilọk ñan aolepen laḷ in kwaḷọk gospel ñan armej otemjej. Amen. Im ej bar kakilel ilo Mak 16:15. Ear kūr kōj bwe jen ri-wini an armej. Kwōn ba ear kūr eō bwe ña in ri-wini an armej. Aolep ri-tōmak eṃōj jilkinḷọk koṃ ñan kwaḷọk gospel ñan ro ri-jerọwiwi im wini tok er ñan Kraist. Hallelujah. Ejjab ba aolep jar Kūrjin raṇ, ak ej ba aolep ri-tōmak. Wōn ej tōmak? Kōjmān. Amen. Hallelujah. Wini tok an armej ej juon jerbal ak juon assignment. Amen. Jab meḷọkḷọk assignment in, armej. Ri-Kūrjin ro, ri-ṃadder ro, winning soul. Ej winning soul. Ejjab ñan pastor ro wōt, ejjab ñan ri-kanaan ro wōt, ak evangelist ro wōt. Wini tok an armej ej men eo an Anij. Āinwōt aō kar baḷọk kōkeinḷọk, ej eddekḷọk in iọkwe eo an Anij ñan ro rejjab tōmak, bwe ren tōmak im bōk lọmọọr. Amen. Wini an armej ej kobaik ri-jerọwiwi ro tok ñan ippān Jisōs, bwe ren bōk men ko ear kōpooji ñan er. Hallelujah. Wini an armej ej kōn kwaḷọk gospel eo. Amen. Naan in gospel ej meḷeḷein nuuj eo eṃṃan. Hallelujah. Bwe Kraist ear mej kōn jerọwiwi ko ad im bar jerkakpeje bwe en ad Ri-lọmọọr im ad Irooj. Amen. Wini an armej ej juon jerbal eo ej bōktok ṃōṇōṇō im reward jān aelōñ eo an ilañ. Bar ba amen. Lọmọọr ñan an eo ejako enaaj bōktok ṃōṇōṇō eo ilo ilañ. Ilo ia? Lañ, ejjab laḷ. Ak eṃṃan bar laḷ. Ij ba ñan koṃ ilo Luk 15:10. Ej ba, ij ba ñan koṃ ilo ejja wāween in wōt, enjeḷ ro an Anij rej lañlōñ kōn an juon ri-jerọwiwi ukeḷọk. Ba amen. Kōn men in, poub ñan Irooj, ṃōṇōṇō, kōṃṃane naan in jiroñ in. Kōṃṃan bwe wini an armej en ṃōttan mour eo aṃ. Hallelujah. Amen. Ruatimjuon page kōn wini wōt an armej. Kwaḷọk naan ilo jibboñ in rainin. Ej ba wini armej ñan lọmọọr. Amen. Nōṃba 6. Ole, eṃōk jilimi. Ta eṇ kwaar kōpooje ṃōñā in raelep? Amen. Ej kōṃṃan bwe Anij en kalimjek im roñjake jar eo an ri-wini an armej im ketal ṃōkajḷọk uwaak in jar ko aer. Hallelujah. Wini an armej ej lewōj ñan eok ṃōṇōṇō in lañlōñ eo eban, ta in, makiki ḷọk. E? Mejukun. Amen. Ak wadedi ḷọk. Ej kakajoor eok bwe kwōn eḷḷā kōn men ko leen Jetōb. Wini an armej ej lewōj ñan eok maroñ pād iṃaan mejān Anij. Wow. Ewōr maroñ in bōk kake men in aikuj ko aṃ. Ekōjkan ñāāt jemaroñ in ro rej kōṃṃan tōprak. Hallelujah. Kwōj aikuj in jejjet ñan men in jerbal eo an master eo. Ewōr jiljilimjuon qualification remen in aikuj ñan juon ri-Kristian ak ri-wiini armej ñan Kraist. Nōṃba juon, lukkuun wūjlepḷọk. Hallelujah. Kein karuo, mour kwōjarjar. Amen. Kein kajilu, mour in jetōb eo aṃ. Kein kāemān, kwōj aikuj juon armej eo ejeḷā karreo raan otemjej. Amen. Im kein kajiljino, mour ettā. Im kein kajiljilimjuon, juon tōmak eo ej eddekḷọk im kapit an Jetōb Kwōjarjar. Kōn men in eaorōk bwe jen etale kōj aolep raan āinwōt jet ri-wiini an armej ñan lọmọọr. Amen. Kakajoor eo jān lañ. Ilo bok in Jerbal, 1 ñan 8. Ak 8 eoon. Im Luk, ikōṇaan bwe koṃwin je bok kaṇe. 24 jebta, 49 ñan 50. Ilo 49 ej ba, ña make inaaj jilkinwōj ioomi men eo Jema ear kalliṃur kake. Bōtaab koṃij aikuj kōttar ilo jikin kweilọk in, ṃae iien kajoor jān lañ enaaj wanlaḷtak ioomi. Innām ear āñinḷọk er jān jikin kweilọk eo ñan Betani, ijo ear kotak pein im kōjeraaṃṃan er. Kajoor eo ñan wiini an armej ej letok in Jetōb Kwōjarjar. Im kajoor in ej alikkar ilo wāween kein kōn maroñ, peran, lōke, maroñ ioon. Men kein rej wāween ko ñan wiini tok an armej ro rejako. Amen. Naan eo an Anij ej Jetōb im ej mour. Jej aikuj ejaake mour ko ad ioon naan in Anij. Ilo Sam 119:11. Juon ri-wiini an armej eo ejabwe ilo jeḷāḷọkjeṇ kōn naan in Anij, ejjeḷọk ippān ennaan ñan kwaḷọk. Ej aikuj in wōr tōprak in wiini an armej. Kwōj aikuj in tiljek im niknik ilo ekkatak naan eo. Amen. Ilo bok in 2 Timote im 2 jebta 15. Kwōn kanooj kate eok bwe en buñbūruon ippān Anij ippaṃ. Āinwōt juon ri-jerbal eo ejab jook kōn kōṃṃan ko an, eo ejiṃwe an katakin kōn naan eo eṃool an Anij. Kajjioñ lōke eoon kein im kammineneik eok. Kōjerbali ñan ro jet im rej aikuj Kraist ilo mour ko aer. Ej bar kwaḷọk ilo bok in Rom 3:23, errein eoon ko. Im Rom 5:8. Rom 10:9. Im Rom 10 jebta, bar kakeememej eoon kein. Im ilo Jon 5, 1 jebta. Errein eoon ko jen kakeememej kōj make im katak kake bwe jen maroñ in wiini armej ñan lọmọọr. Nōṃba emān, kwōj aikuj in wōr juon iọkwe in tūriaṃo kake an armej ro. Kar iọkwe men eo ear kōṃakūt Anij bwe en jilkintok nejin bwe en lọmọọren armej otemjej. Ilo Jon 3:16, koṃ jeḷā eoon ṇe. Ak Jisōs ej intelligent. Ej ba bwe kōn an Anij iọkwe laḷ ear letok juon nejin eo ear keotak bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako. Ak enaaj ta? Mour indeeo. Amen. Nōṃba ḷalem, juon karōk ak plan. En wōr juon plan eo kwōnaaj kwaḷọk kōn gospel eo ilo aṃ naaj ṃokta ṃōkaj in alikkar. Juon ḷōmṇak eṃṃan bwe kwōn katak im bar katakin ta ko kwōj naaj kwaḷọk kaki bwe ro kwōj katakin er ren jeḷā bwe kwōj kwaḷọk jān Baibōḷ im jab jān ḷōmṇak eo aṃ. Amen. Kōṃṃan bwe ennaan eo kwōj katak kake en alikkar. Hallelujah. Ej aikuj juon katak eo ealikkar. Āinwōt ad riiti ilo jibboñin rainin. Kajjitōkin ro kwōj katakin er eḷaññe rej meḷeḷe katak ko aṃ. Jete ej meḷeḷe, en ba amen. Kajjitōk ippāer eḷaññe repojak in bōk lọmọọr. Koṃ pojak in bōk lọmọọr? Amen. Ededeḷọk. Jab āliklik in ba ñan er bwe Jisōs epojak in ukōt mour ko aer im epojak in jipañ er ilo jabdewōt ṃōjṇọ ko aer. Kiiō jiroñ er bwe Jisōs ej aer Irooj im ren jar bwe epojak in uwaak kōn aikuj ko aer. Amen. Jab kōtmāne ak ebbeer ṃae iien eo ej dedeḷọk jerbal in wiini an armej ro kwōj kōtmāne bwe ren itok ñan lọmọọr. Jab ebbeer. Amen. Jab ebbeer. Ijeḷā ke elōñ kwōj aikuj wiin er. Jab ebbeer im kōṃṃan eṃṃan. Jab ebbeer im katakin er. Jab ebbeer im jiroñḷọk er. Aolep raan, aolep raan. Renaaj ekkure, kwōnaaj ḷap juon raan enaaj uk ilo būruweer im renaaj jeḷā ke kwōj kea kake er. Ñe etōprak aṃ kōṃṃane jerbal in wiini an armej eo, kōnke ej juon naan in jiroñ, wōnṃaanḷọk wōt kake bwe ejjab bōjrak bwe ej juon men eḷap tokjān. Amen. Wiini an armej ilo ejjeḷọk jar kake er, ej juon men ejjeḷọk tokjān. Jerbal waan. Jar ej letok kajoor im maroñ kōṃṃan ak kwaḷọk naan eo an Anij ilo ejjeḷọk mijak. Ilo bok in 2 Timote 1:7. Kōnke Jetōb eo Anij ej letok ñan kōj ejjab kōṃṃan bwe jen pikōt, ak ej kobrak kōj kōn kajoor im iọkwe im maroñ anjọ ioon kōṇaan ko ad make. Jar ej kōṃṃan bwe ro aer rej jañin bōk lọmọọr remaroñ in leḷọk mour ko aer ñan Kraist im maroñ tōpar lañ. Amen. Ej jipañ ro rej jañin bōk lọmọọr bwe ren jepḷaaktok ñan Kraist. Emenin aikuj jar ñan ijjino im kōjjeṃḷọk juon iien outreach. Ej kōnono kōn outreach. Juon mour in jar ej lewōj kajoor ñan kemour. Jekar jar kōn juon ri nañinmej. Amen. Ñe jekōṇaan bwe en wōr tōprak in wiini an armej eo jej kōṃṃane, jej aikuj in kemour mour in jar eo ad āinwōt an kar Kraist kōṃṃan ke ear mour. Mour in waanjoñak eo Jisōs ear kōṃṃane ej alikkar ilo kar jikin kallib Getsemane. Jete ejeḷā kōn Jisōs ilo jikin kallib Getsemane? Mour juon mour in Christian eo, eo āinwōt juon. Mour juon mour in Christian eo āinwōt juon. Āinjuon. Ak kwōmaroñ ba āinjuon. Āinwōt juon. Wāween mour ko ad im ṃwil ko ṃwilid rej letok joñan aorōkin ad kōnono. Amen. Jisōs ear ba ilo bok in, 14 eoon, koṃij āinwōt meram ñan laḷ in. Juon ear kōjerbal ke jibboñ. Amen. Juon ear ba ke jota meram kab jọọḷ. Koṃij meram ñan laḷ in. Juon jikin kweilọk eo ej ekkal ioon toḷ, eban penjak. Ejjeḷọk armej ej tile juon ḷaaṃ im kalbubuki, ak ej likūt ñan ijo alikkar bwe en rome ro otemjej rej pād ilowaan ṃweo. Ilo ejja wāween in wōt, ami meram en romaak iṃaan armej otemjej, bwe ren lo jerbal ko reṃṃan koṃij kōṃṃani im nōbar Jememi i lañ. Matu 5 jebta 14 ñan 16. Wāween mour eo aṃ ej āinwōt juon. Kwōj aikuj in mour kōn juon mour in rūttoḷọk, eddekḷọk, im mour kōn juon mour eo āinwōt juon, ibwiljin ro ipeḷaakim. Ak āinjuon ibwiljin ro ipeḷaakim. Ekkal, ak naan in, ak jen kōnono kōn ekkal bridge. Āinwōt kōṃṃan bridge. Ilo 9 ej ba, eḷaññe Irooj ej kwaḷọk ñan eok kōn ro rej aikuj Kraist, pukot er im kwaḷọk, ak ejaake juon jeṃdoon ippāer. Amen. Kwōj aikuj pukot er im kōṃṃan aṃ jeṃdoon ippāer. Jej aikuj in kōjparok kōj make ilo ad pād ijoko jemaroñ in naaj pād ie ilo kapo ie. Armej in ear jeje āinwōt ejjab lukkuun make sense. Kōn men in, kōjparok kōn wāween ejaake jeṃdoon ko ippān kain armej rot in. Kajuon in ijeṇe. Im ij etal ñan bok in Piter, 3 jebta, 15. Ej ba, en ḷap kautiej Kraist ilo būruemi, im koṃwin kōṃṃan bwe en ami Irooj, koṃwin pojak iien otemjej in uwaak jabdewōt eo ej kajjitōk bwe koṃwin kōmeḷeḷeik kōjatdikdik in ilo koṃ. Lōke kōttōpar in jerbal eo an ippān Anij. Ilo 36 eoon ej ba, ke ej lo armej ro ear obrak būruon kōn tūriaṃo, kōn an lo aer inepata im ban lo iaḷ in jipañ, bwe Rej āinwōt jiip ko ejjeḷọk aer jabōt. Innām ej ba ñan ro rūkaḷoran, ewōr juon jikin, jikin eḷap. Ewōr juon jikin eḷap, ak eiiet ri jerbal ñan aintok. Amen. Ro ri jerọwiwi rej kōttar bwe ren bōk lọmọọr. Amen. Ro ipeḷaake rej kōttar bwe ren bōk lọmọọr. Jerbal eo aṃ im jerbal aō, ilọk im pukot tok er. Amen. Wiini armej ñan lọmọọr ej first priority eo aṃ. Im ej first priority eo aō. Amen. Men ko jet second priority. Hallelujah. Ta eo Jisōs ear ba? Koṃwin ilọk ñan ia? Aolepān laḷ im kwaḷọk kōn ta? Gospel. Bwe koṃwin wiini elōñ armej ñan lọmọọr. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo jibboñōn rainin. Jete ej ṃōṇōṇō kōn naan in ba amen? Amen. Ikōṇaan bwe koṃwin jab ṃōk im pukot ro nejimi im ro nukumi. Kwaḷọk ñan er aolep raan, aolep iien. Jiroñ er bwe rej aikuj itok ñan lọmọọr. Hallelujah. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj aolep. Kaṃṃoolol rein raar kobatok ilo Zoom live. Ikōṇaan ba ke Jisōs ej kōttar eok ilo jibboñōn rainin. Im kwōkōṇaan ukeḷọk ilo jibboñōn rainin. Im kwōkōṇaan bar kakāāl mour eo aṃ. Ekwe, bok in Rom 10 jebta ej kaalikkar ilo jibboñōn rainin im ej kōnono ñan ro rej pād ilo peḷaak ko ipeḷaakin laḷ in. Rom 10, im jouj im roñjake eoon in. Ej ba, eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ, Jisōs ej Irooj, im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Bwe jej tōmak ilo būruod im Anij ej kwōne kōj, jej kwaḷọk kōn lọñiid, im jej bōk lọmọọr. Bwe jeje ko rej ba, jabdewōt eo ej tōmak ilo e, ejāmin ajḷọk. Men in ej ñan armej otemjej, bwe ejjeḷọk ikōtaan ri-Ju im ri-aelōñ ko iṃaan mejān Anij. Bwe Anij ej Irooj ñan armej otemjej. Im eḷap an kōjeraaṃṃan ro otemjej rej kūr ñan e. Āinwōt an jeje ko ba, ro otemjej rej kūr ñan etan Irooj renaaj bōk lọmọọr. Amen. Amen. Kūr ñan Jisōs ilo iien in im kwōj aikuji lọmọọr. Hallelujah. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo ad kar kobatok ilo jibboñōn rainin, ilo tūrtūr kein emān ilo kona kein. God bless you all. Jej bar